تو باز وش، باز شری سرا گوست۔ اللہ تعالی ہمیشہ انچیں روچانا بیاراتے کہ ہمیں خوشی، ہمیشہ خوشی بہ باتے دا۔ بلے اکثر ایک سیرے سرا تو اکثر برو نا، چو کسی بھی سیر بھی نا، گانا والا ڈائریکٹ کہے نا، بابلے سیرے شما بے مالے، وش مالے۔ ہر سیرے سرا تو برو۔ یک سیرے منچو نشتگ چہ اچو یک کسے کہشی، بابلے سیرے شما بے مالے، اچو سالو کے مات کے، اے، بگو مجاہد سیرے، ای بابل کا ہی ہمانگو۔ بچارا، بچارا گانا والا تو ماٹ بیت نشت جالا۔ ما پتہ اچ بھی نہ کو مگو بلی۔ اچھا، یک رندے ما چو اسکوٹر سرا پیدا کا، پولیس والے منا داشت۔ اے، گوشی، کدھر جا رہے ہو؟ مگو، صاحب، تم بتاؤ، میں کدھر جاؤں؟ گوشی، شناختی کارڈ دکھاؤ۔ مگو، میرا شناختی کارڈ ابھی نہیں بنا ہے۔ گوشی، کیوں؟ مگو، میرا عمر اتنا نہیں ہے۔ گوشی، کیوں؟ تیرا عمر کتنا ہے؟ مگو، میرا عمر 16 سال، 3 مہینہ، 18 دن، 2 گھنٹے کم ہے۔ گوشی، کتنا ہے تیرا عمر؟ مگو، 16 سال، 3 مہینہ، 18 دن، 2 گھنٹے کم ہے۔ گوشی، اچھا، گوشی، تم کرتے کیا ہو؟ مگو، میں پرسوں سعودی عرب کے جیل سے آیا ہوں۔ گوشی، کس جرم میں؟ مگو، جرم میں نہیں، میں پینٹر ہوں، میں پینٹر ہوں، جیل میں رنگ کرنے جاتا ہوں وہاں پہ نا۔ مگو، دیکھو صاحب، مگو، دیکھو، میں بلڈ پریشر کا مریض ہوں، میرا بائی پاس ہوا ابھی میٹرک میں نا۔ گوشی، جاؤ، جاؤ، ادھر آؤ۔ ما چو گاڑی تیز کو ذرا تو میرا بائی پاس ہوا، مگو میٹرک میں نکلا نا، بائی پاس ہی بیتا ہوا، میرا بائی پاس ہوا میٹرک میں نا۔ اچھا، میں سنگت قسم میں فرمائش کو تو شما نیوز جلن تھے نا، یکی بھی زی ٹی وی ہے، یکی بھی دے، یکی BBC ہے۔ نی زی ٹی وی چونے، پدا ایم ملک چونے، پدا تے BBC چونے نا۔ آنی شیش چم زی ٹی وی والا، ویلکم بیک۔ کراچی شہر میں گلڈ نامی شخص کی لاپتہ ہونے کی اطلاع ملی۔ چلوک پارٹی نے آروپ لگایا، جب تک گلڈ کا پتہ نہیں ملتا، سمسیا حل نہیں ہوگا، کیونکہ جنتا کی سیوا کرنا سرکار کا ادھیکار ہے، اس لیے گلڈ نہیں ملتا، ہمارا پریوار کسی پر وشواس نہیں کرتا۔ ادھر سرکار کا کہنا ہے کہ چلوک پارٹی کے لالو ناشاد کو ادھیکار نہیں کہ ہم پہ آروپ لگائے اراؤنڈ دی ورلڈ۔ یہ زی ٹی وی کا نہیں، میں ملک چوں نہیں، میں ملک کے مختلف علاقے نامہ گری نشی۔ السلام علیکم۔ موسم، موسمی سیار سے لی ہوئی تصویریں۔ ملک کے شمالی علاقوں میں کالے بادل دکھائی دے رہے ہیں۔ انہی علاقوں میں بارش ہونے کی اطلاعات موجود ہیں۔ آنے 24 گھنٹوں میں سنگاپور، پنجگور، جاؤ، جاپان، کینیڈا اور ماڑا میں مزید بارش ہوگی، جبکہ سوئٹزرلینڈ اور سنگولین میں آج بوندا باندی کا امکان ہے۔ آخر میں دیکھتے ہیں شہر کے مختلف علاقوں سے ریکارڈ کے درجے تفصیل۔ تھائی لینڈ اور تولیگی لینڈ میں زیادہ زیادہ 30 ڈگری، ڈنمارک اور کارادر میں، گوادر اور کارادر میں 25 ریکارڈ قائم کیا۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا خبرنامہ ختم ہوا۔ نی BBC انچے سستے نے، وقت بھی سستے، دنیا سستے چاچا۔ ٹرا ڈنگ ڈنگ، ٹرا ڈنگ ڈنگ، ٹرا ڈنگ۔ وعدہ سامن سے لندن کی گھڑی میں دن کے 3:30 اور ہماری مغربی شاپ کے لیے کی گھڑی میں دن کے 8:30 بجے۔